Mi nɔnɔ bä nyɔm mät yɛ mi tɔt. Dhɔl Mayɔm. Dhɔl Bul Ciöl Gɛɛ. Ɛ tämɛ kuäär wun dia ji̱ pɛrɛ inɛ. Makal Kuɔl jɛ pɛrɛ. Makal Kuɔl. Ni wen tëë kä Pathai. Mɛ ca yuac ca dä. Cɛ rɔ gɔl inɛ, cɛ rɔ gɔl inɛ. Cɛ pɛn kä Mɔtɔt. Tämɛ cɛ pɛn ni däär lɔɔkä ni kä Mɔtɔt du. Kä kui̱ kɛ kä ni tɔt ci ŋuan lɔŋ. Ɛn ni ti kɔn kulɛ ŋuan kɛ lɔŋ ti ya lath kä yuac ti kɔn cɛ kulɛ gel rɔɔdɛ ti kɔn cɛ lath nhiamdɛ. Ɛ jɛn ca däk ɔ ca juuc ɔ. Cɛ rɔ yuc nyɔ bar ni kän rɔ bar lo riŋ rɛy ja̱a̱n, cɛ rɔ yuc nyɔ bar lo riŋ rɛy lɔ kän ni. Ŋäc yɛn. Lo cɛ duɔ̱ɔ̱p car cɛ guäl. Ŋäc yɛn. Cɛ pɛn kä Mɔtɔt, cɛ jak kä Mɔtɔt. Liɛp ni dan diɔk, ni nan diɔk kärɔ̱diɛn liɛp kɛ bia bar kɔkiɛn bia kä nyɔk kɛ liɛŋ. Ŋäc yɛn. So, mɛn wä, mɛn jɛ guɔ̱rɛ mäth, mäth, bä la ba raar, bä lat mi nan tuɔɔk, lo Dhɔl Mayɔam can. Ni de kɔn ruac, cikɛ yɛn dial, lakin ni de kɔn ruac kä social media kɔn nɛ, bi bul ni pin win. Go̱o̱ri jɛ wun nɛ, banɛ te kɛɛl i̱ ciaŋ. Banɛ te kɛɛl i̱ ciaŋ. Kä banɛ nyin kɔn banɛ kar a ciaŋ ni ciaŋ. Te di mɛn wek, bia kul gui, ti wee di. Te Makal Kuɔl cɛ pɛrɛ, cɛ pɛn ni dee lɔɔkä, cɛ pɛn ni kä Mɔtɔt. Ŋäc yɛn. So cɛ mi la cuali rum ma kiir, cɛ dhɔŋ ɛnɛ, cɛ pul cuɔl dhɔŋ, cɛ gɔl, cɛ ben pɛn däär. Ŋäc yɛn. So liɛp ni nan diɔk, ni nan diɔk kärɔɔdiɛn, ni nan diɔk ci nin ŋuan. Ya, liɛp kɛ määth, pal di ji̱thdun piny. Bia duɔl liŋ. Cɛ ŋuar yɛ lar thok. Bia duɔl liŋ. Kɛ ni mi tekɛ yuay mi di̱i̱t dan ni kulɛ gel rɔɔdɛ Makal Kuɔl. Mi kulɛ tekɛ Pathai dɔɔdɛ nɛ. Ca yu dä, a lɔcdɛ rɛ ni mi run kɛ run waŋ, ni thuɔɔnɔ. Ŋäc yɛn. Jɛn liŋ jɛn tekɛ kɛn la dial ɣöö nɛ na ɣöö go̱o̱k wi̱n na yiëë kat. Jɛn gua̱a̱mɔ, jɛn yuay. So Makal Kuɔl kär lɛ bar, kär lɛ bar kui̱ mi wëë rɛ ja̱a̱n mi cɛ rɛ gɔl nɛ cɛ bi rɛ jakä Muɔtɔt tɛ kɛ nɛy ti tɔt. Kui̱ kɛ cikɛ nɛy ti ŋuan. So kuanɛ liep amäth, mɛn ni nan diɔk liep guey ni kɛ. Ŋu bi tuɔɔk kä jɛ Makal Kuɔl. Mɛn ni pal ji̱thkun piny amäth. Cɛ lar gua̱a̱ dɛ tɛ randun.